Questa ballata si intitola Lu gran duellu tra la morti e lu miliardariu. Immaginate un miliardario. Ognuno immagina un miliardario che conosce, io immagino quello che conosco io. Un miliardario ricco, pieno di salute, non ha visto mai un dottore. Io adesso lo vedo nel suo studio, seduto alla sua scrivania, mentre sta facendo un conto di tutti i miliardi che deve incassare. Tutto ad un tratto sente bussare alla porta. Cu è? La morti sugnu. È giunta l'ura di canciari regnu. Ma iu di la me casa non mi scugnu e nta l'autru munnu non ci vegnu. Siddu c'è qualchi tassa di pagari, pagu qualunqui somma di dinari. La morte risponde. È la ricchizza ca ti fa sparrari e iu non accettu nessunu valuri. Sugnu la morti e non mi po cumprari nuddu rignanti e nuddu mpiraturi. Iu sugnu la cchiù brutta tra li brutti, ma sugnu onesta e precisa pi tutti. Il miliardario cerca di convincerla. Pi chistu hai l'ossa sicchi, torti e asciutti, picchì cu chiddi ricchi non cuntratti. Tu ti farai la cchiù grassa di tutti, siddu cu chiddi ricchi veni a patti. Facemu un pattu: un annu di ritardu e pagu ogni jornu un miliardu. Amicu, si cocciutu e si tistardu, iu cu li sordi li mani m'allordu. Scurzamini la strada ca è tardu e senza ca ti porti mancu un sordu. Unni ti portu iu c'è l'uguaglianza, non ci su servi e mancu patrunanza. Allora il miliardario comincia ad arrabbiarsi. Oh, ma ccà iu sugnu un omu d'importanza, sugnu crisciutu ammenzu a la putenza, abituatu ammenzu a l'abbunnanza e a li servi non dugnu cunfidenza. E haiu li miliardi accatastati e tu mi porti ammenzu a l'affamati. Amicu, sti discursi su sballati. Li ricchi nta sta terra ricchi siti, ma nta lu munnu di la viritati li ricchi mancu un sordu pussiditi, dda siti tutti a lu stissu liveddu, non c'è né riccu e mancu puvireddu. No, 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 non è così, non è così, non è così. Tu si la morti e non hai ciriveddu. Si comu un piru senza pidicuddu. Ma comu, haiu a lassari palazzu e casteddu e a cumannari non pozzu cchiù a nuddu? Li jurnateri senza lu cumannu, scanciu di fari beni, fannu dannu. Inutilmenti, amicu, stai luttannu. Iu cu li to discursi nun m'arrennu. Li ricchi aviti lu cori tirannu, ma siti scarsi e debuli di sennu, e cu la vostra barbara munita vi scapricciati mentri siti in vita. Il miliardario passa all'attacco. Parri comu na belva inferocita, ed è pi chistu ca si odiata. Nuddu cristianu ti cerca e t'invita, e di nuddu nto munnu si amata. Odiata si di tutti, e specialmenti di l'omini cchiù ricchi e cchiù putenti. Lu sacciu, amicu, e non m'importa nenti, ed è pi chistu ca sugnu importanti. Nun haiu amici e nun haiu parenti, ma portu la paura a tutti quanti, speci a li ricchi chi aviti piccati, ca sariti a lu nfernu cunnannati. A questo punto il miliardario si informa per sapere se nell'altro mondo si può fare qualche operazione coi miliardi, no? Come quelle che si fanno in questo sporco mondo. E ci domanda: ma dimmi di cu saremu giudicati, quali sunnu l'accusi ca faciti? Si nta ddu munnu ci sunnu avvucati, iu cu li sordi mei vinciu la liti. E tu lu sai chi cu li quattrini addiventanu onesti l'assassini. La morte risponde. Sciammati l'hai, amicu, li rutini, o forsi pirdisti attornu la ragiuni. Dda supra ci su l'anciuli divini, fannu difisa senza di miliuni, e comu giudici c'è lu Patri Ranni, ca sacri e giusti spara li cunnanni. Allora il miliardario a questo punto cerca di rifiutarsi. Ah, allura non ci vegnu a nuddi banni, mancu si comu un passaru mi spinni, iu non ci vegnu mancu si mi scanni, mancu siddu San Petru in terra scinni. Ma ci sunnu tanti malati, ciunchi, storti, picchì non ti li pigghi e ti li porti? Calmiti, amicu, e non parrari forti, picchì cchiù parri e cchiù ti cumprumetti. Vestiti a festa, chiuditi li porti e a caminari nsemi a mia ti metti. Chiudi l'occhi pi sempri e fai curaggiu, ca nni facemu l'urtimu viaggiu. Per il miliardario incomincia la paura. Ma tu mi metti nta tantu disaggiu, dammi lu tempu almenu quantu siggiu, eh? Semu a lu 30 aprili, a menzu maggiu iu mi nni vegnu, puru si m'affliggiu. Ma lassimi sti 15 jorna, quantu la mogghi mia non si frastorna. Allura non ti trasi nta li corna, ca l'ogghiu tirminau di la lanterna. È inutili ca fai stu gira e torna. Acqua non ci nn'è cchiù nta la isterna, perciò è megghiu, amicu, ti rassigni e ti nni veni a ddi lochi benigni. E comu fazzu a lassari sti vigni, sti casi, sti palazzi, sti campagni? Li jurnateri mei farsi e maligni si manciunu li vutti e li timpagni. Dammi lu tempu almenu ca sistemu li cosi cchiù importanti e poi partemu. Ti dissi e ti ripetu, tu si scemu. Mettiti a brazzu ca nni nn'acchianamu. Cchiù tempu passa e cchiù liti facemu, e cchiù cretinu e stupidu ti chiamu. Perciò è megghiu ca strinci li denti, ca dopu mortu non senti cchiù nenti. Il miliardario non si rassegna. Ma tu mi tratti comu fussi nenti, comu si iu fussi na nuci vacanti. Sugnu struitu, sugnu intelligenti, e tu mi tratti d'un rozzu gnuranti. Mi stai trattannu comu un vagabunnu e ti senti patruni di lu munnu. La morte risponde: di stu mumentu tu si nenti attornu, propriu nenti, picchì stai cripannu. To frati Peppi e to frati Ramunnu su nta lu nfernu ca stannu aspittannu. T'aspettunu cu tanta pazienza, quantu l'aiuta a fari pinitenza. Si ncomincia a fari convintu il miliardario dopo tanta lotta. E va beni, va beni, sugnu prontu, mettemuni in partenza. Però stai fannu na grossa mancanza, non hai cori, non hai cuscenza, e nta li casi pigghi patrunanza. Duranti lu viaggiu ti supportu, quannu arrivamu mi mettu a rapportu. Ci parìa chi truvava u generali ddà. La morte risponde: fai l'insistenti finu a dopu mortu, ormai finisti di fari lu spertu. Senza sintenza a lu nfernu ti portu, ca lu purtuni lu truvamu apertu. Si cunnannatu nsemi a li to frati, e nsemi vi scuntati li piccati. Quindi il miliardario è morto. Ora immaginatelo, morto nella sua lussuosa stanza, circondato di fiori, di candele, tutti gli amici, i parenti, tutte le amanti che arrivano ddà, chianciunu. E lui allora, pentito di tutto il male che ha fatto, pentito di tutto il sangue che ci sucau i poveri, cerca di fare un'ultima predica a quelli che restano. E dice: parenti, amici, ascutati, ascutati, mentri ca nta stu munnu vivi siti, faciti beni a tutti l'affamati, ca dopu mortu lu cumpensu aviti. Datici aiutu a lu debuli affisu, ca murennu trasiti in paradisu. Spirannu, amici, ca fussi cumprisu, stu gran duellu lu dichiaru chiusu. Lu riccu nta lu nfernu vinni misu, picchì supra sta terra fu schifusu. Faciti beni mentri siti vivi, si no Busacca vi svirgogna e scrivi. Faciti beni mentri siti vivi, si no Busacca vi svirgogna e scrivi. Grazie. A lui, Ciccio Busacca. Ciccio Busacca, il più grande cantastorie che la nostra terra abbia mai espresso. Poco conosciuto, ma noi lo stiamo portando, credetemi, dappertutto, ovunque andiamo, proponiamo questa ballata.